O nipafana' to sera no kitakit nipitiyang i niyaro'. Mafana' haw kiso i na'ayaw a lekakawaw a rikec? Adihay kinian o malalifeday a demak. O kangarodan no to niyaro' a patireng to loma' a sera, caay ka sitodong to no rikec a loma', saka caay ka caloway no adihayay a demak. O nidemakan to 计划 no sera, itini i 105 a mihecaan. I faelohay a lekakawa no rikec, mipatang to niyaro' a mitiyang to sepatay sakaomah. Kiraan kiyami o 乡村区 ato niyaro' no 原住民 ko sapitedal to malalifeday a demak. O sakalangkamay a i 114 a mihecaan, i dengay a pakarikecen a misalongoc to sapatireng ato sakamaro' a codad. Ira sisa, a maanen saw ko nipitiyang tina sepatay a sakaomah? O sa'iyaway, a sipakayni itini i nipatatodong no 原住民族委员会 ko liyot. Toa, palalakepen a patatepit, o dengayay toay a sapatireng a sera. To iri, o sasimsimen ko mapatirengay to anini. O ngangan no taseraan amin. O liyot no nipatirengan ato masapinangay to a ngangan no lilis. Hanen iri masadak to ko liyot no sepatay a sakaomah. Tangasa itini ko nipimelaw no miso, kay ira henay ko malalifeday a demak. Ano micomod to itini i sepatay a sakaomah a loma', i dengay toay haw matatodong itini i rikec? Ano itini to i sepatay a sakaomah ko loma' no miso, a sipakayni to itini nipatatodong tinian o nipadodo a misalongoc to codad. Ano i herek nina 国土计划 patireng to loma', a sipakayni to itini i nipatatodong tinian o rikec misalongoc patireng to loma' o. Caay ka sa'osi ko sepatay a sakaomah, ira henay haw ko roma o masatodongay to no rikec a sademak? Ira to misatelatelac hen a milofang anini to sera no 原住民. I nika tala'ayaw a ira toay ko nisapinang no 县政府 a somowal i niyaro' ita. I tokay ko loma' i dengay haw a pacomoden i sepatay a sakaomah? Sipakayni i nipitiyang no kitakit, mala no tokay a sapalahad, caay ka lecad ato no sakaomah. Pa'ayaw ko 县政府 to nikangarod no tokay, makalah to patangasa i kokodol. Ano ira ko kangalayan a patireng to kakomodan, i dengay toay pasadak haw? Hay, pasadak han to kangalayan namo, matiya o kakomodan a taloan. A sopeden niyam patakodol papitapal a midemak. I laed no 12 a folad, tangasa i 1 a folad, a ira toay ko nipipalimo'ot niyam to sakatosaay a nipilofang. O kangalayan i, a misoped to nafaloco'an no niyaro'. Pasowal to nipitiyang i liyot no sepatay a sakaomah, ato sakafana' no mita to kakitilaan no loma', matiyang hakiya. Pikihatiya to milofang, aka kapawan to silsil no ling no paya no loma' iso. I dengay kiso tayra i 官网 no 原民处, adihay ko kafana'an no miso to demak. Tefingen a mikemi ko 专区 no 计划 i sera no kitakit, mangalef ko nika adihay no nipalihap. O salikoray to, safangfangen ko faloco' a mikihatiya milofang.